लो तुम, मैं यूं ही मिलूंगा। ପଞ୍ଚମୀ, ପଞ୍ଚମୀ, ନି, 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 ପଞ୍ଚମୀ ନି। ଅଷ୍ଟମ, ନି, ନି, ନି। ପଖାଲ ଖାଇବି, ପଖାଲ ଖାଇବି। के बदले दुआ नहीं मिलती, क्यों किसी को खुशी के बदले खुशी नहीं मिलती। ये प्यार में क्यों होता है, ये प्यार में क्यों होता है, क्यों किसी को वफा के बदले वफा नहीं। ଏ ବାବୁ, ବାବୁ, ତୁଇ ଇନେ କାଁ କରୁଛୁ ମଝା ରୋଡ୍? ଦେଖ ତ, ଦେଖ ତ, ଦେଖ ତ। ତୁଇ ନା କାମ କରୁଛୁ? ଉଠ, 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 ଉଠ। ଚଲ୍, ହେତେ ଖାଇବୁ, ଚଲ୍। ତୁଇ କେ? ମୁଇଁ ତୋର୍ ବୁଆ, ବୁଆ ବେଟା। ବୁଆ? କାଁ ଫେର୍ ବୁଆ? କାଁ ଫେର୍ ବୁଆ? ଏ ବୁଆ, ତୁଇ କଥା। କାଁ ଫେର୍ ବୁଆ? କଥାବାର୍ତ୍ତା ଟିକେ ବୁଝ ତ ତୁଇ। ଶୁନ୍ ତ, କଲେ କଥା। କାଲି ମୋର୍ ଗୁନିଆ ନେ ନେଲ, ପଞ୍ଚମୀ ସୁନେ ବିହା କରିବି କହିଲେ, କହିଛୁ ପଞ୍ଚମୀ। ଆରେ କର୍ମୁ ବୋ, କର୍ମୁ, ଚଲ୍ ନା, ତୁଇ ଟିକେ କଥାବାର୍ତ୍ତା ଟିକେ ବୁଝବୁ ହେଲେ ତ ଗା। ଆଉ ତୁଇ ଇ ଲେଖେନ୍ ଯେନ୍ତେ ବିହା କରବ? ହଁ, ଆଉ ଥରେ ବିହା କର୍ମୁ, ହେଲା? ଚଲ୍। ଆଉ ଥରେ? ଉଠ, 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 ସୁନା, ଉଠ। ଆଉ ବେଟା। ନି ଠକବାର୍ ତ? ନି ଠକବାର୍, ଉଠ, ଉଠ ବେଟା, ଉଠ। ଦେଖ। ର, ର, ଆଦେ ଖାଇସି ର। ଦେଖ, ଏତେ ଲାଜ ଲାଜ ନା, ତୁଇ ଲାଜ ଲାଜ ନା ହଉଛୁ, ତୋର୍ ମା ବାପେ ଲାଜ ଲାଜ ନା କରୁଛୁ। ମିଲୋ ନା ମିଲୋ ତୁମ୍, ମୈଁ ୟୁଁ ହି ମିଲୂଁଗା। ଆବୋ, ଇ ଯେ ଯୋ ବୁଆ। ମୁଇଁ ଇନେ ଖାଇବି। ଇନେ ବଢ଼ିଆ ଅଛେ। ନି, ଇନେ ଖାଇବୁ କାଁ, କଚରା କଥା। ନି, ମୁଇଁ ଇନେ ଖାଇବି ତ। ଇନେ ଖାଇବି ତେ। ଇନେ ଖାଇବୁ? ହଁ। ଜଲଦି ଖାଇବୁ ତ ନା? ହଁ। ନା। ହଁ। ହଁ, ଜଲଦି ଖା। ଆବେ ପଞ୍ଚମୀ କେ ଡାକବ ତ, ବିହା ହେବି। ହଁ। ଖାଇ ସାର୍, ଜଲଦି ଉତରା, ଉତରା। ପେପ୍ସି, ପେପ୍ସି ଆନିବୁ ଯା। ପେପ୍ସି ନାଇଁ ବୋ ବୁଆ, ଏଖେନ୍ ମୋର୍ ନେ ହାତେ ଫୁଟି କଉଡ଼ି ଟେ ନି ନା, ମୁଇଁ କେନୁ ଏଖେନ୍ ଖୋଜି କରି ଆନସି ଦେଖ ତ। ତୁଇ ବି କହି ଦଉଛୁ। ତୋ ପରେ ସାନି ଘାଟି କରି ମତେ ମାରି ଦେଲେ ନ। ପେପ୍ସି ଆନବୁ ଯା। କାଁଟା ଏଖେନ୍ ମୁଇଁ କରସି? ଏଖେନ୍ ମତେ ଚିନ୍ତା ହେଇଗଲା ନ, ବୋକା ହେଇଗଲି ନ ମୁଇଁ। ଆର୍ ପଞ୍ଚମୀ କେ ଡାକବ, ପଞ୍ଚମୀ କେ। ଉଠ, ଉଠ, ଡାକମା ଏଖେନ୍, ସବକେ ଡାକମା। ଉଠ, ଦେ, ଦେ, ଖୁଲି ଦେ। ନି, ମୁଇଁ ଆଉ ଖାଇବି। ହଁ, କହ। ବେଲେ ସମଧି, ମୋର୍ ବେଟି କେ ଯେନ୍ତା ହେଲେ ନ୍ୟାୟ ଟିକେ ମିଲୁ। ମା, ମା। ଇ ବୁଆ, କାଁ ହେଲା ନାତିଆ କେ ମୋର୍? ଉଇ, ତୁଇ ତ କରିଶ୍ମା କାପୁର ଲେଖେ ଦିଶୁଛୁ, ଆଉ ସେମାନେ ତ ଅଜୟ ଦେବଗନ ଲେଖେ ଦିଶୁଛନ୍। ଆଉ ଯେନ୍ ମଝି ଥି 2 ଏକର ଜମିନ୍ ଅଛେ ଆଉ 2 ଏକର ଥି ମରୁଡ଼ି, ସେ ଟାଟଲଟା ଅମରେଶ ପୁରୀ କାଁ କରି ନି ଆଏଲା? ନି, ହେଟା ମୋର୍ ନାନୀ ଲାଗି ଠିକ୍ କରିଦଉଥିଲି ତ, ମୋର୍ ଭାଟୋ ଲାଗ୍ବା। ବେଲେ ହେତ୍କି କଥା କେ ତାପରେ ନେଇକରି ମତେ ଡାଉଟ୍ କରବେ ହେଲେ, ମୁଇଁ ହେନ୍ତା ଲୋକର୍ ସାଙ୍ଗେ କେନ୍ତା ରହେବି? ନା ବୁଇ, ସେମାନେ ତୁମର୍ ଲାଗି ଦେଖ କେତେ ପାଗଲ ହେଇଗଲେ ନ। ମୁଇଁ ତ ଏନ୍ତା ପହଲା, ଇ ଗାଁ ଥି ପହଲା ଶୁନଲି, ଦୁଇ ଦୁଇ ଥର ସରପଞ୍ଚ ହେଲି, ଇଟା 3 ନମ୍ବର ଏ। ଏନ୍ତା କେସ୍ ମୁଇଁ ଆଜ୍ ନି ଜାନି। ଆମର୍ ଗାଁ ଭୂମି କେ ତୁମେ ବଦନାମ କରବ କେଁ? ହଉ, ଯେନ୍ଟା ବି ହଉ, ପିଲା ଭଲଟେ, ଆଉ ମୁଇଁ କହୁଛେଁ ଇନେ ପାଞ୍ଚ ଲୋକ୍ କେ କି ମିଶିଯ, ଏଇଥିର୍ ଲାଗି ଆମର୍ ଗାଁ ଲାଗି ବି ଭଲ୍ ଏ, ଆଉ ମୁଇଁ ଚାହୁଁଛେଁ ମିଶିଯିବ। ନା ବୁଇ, ତୋର୍ କାଏଁ ରାୟ ଅଛେ କହ? ମୁଇଁ ଆଜ୍ ତୋର୍ ନ୍ୟାୟ ଦିଲାବି, ଯେହେତୁ ଏ ସରପଞ୍ଚ ଏ ବେଲେ, ତୋର୍ ଇଚ୍ଛା ଅଛେ ତ, ତୋର୍ ବାବୁ ସାଙ୍ଗେ ରହେବାର୍ ଲାଗି, କି କେ ଜବରଦସ୍ତି କହୁଛେ କି ନି ରହ କହିକିରା? କହ ବୁଇ ସୁନା, ଆଜ୍ ଫଇସଲାଟା ଇନେ ହେଇଯିବା। ନି, ତାକର୍ ବିନା ମୁଇଁ ରହି ନି ପାରେ, ଆଉ ତାକର୍ ସଙ୍ଗେ ହିଁ ମୁଇଁ ରହେବି। ହଉ, ଆଶୀର୍ବାଦ ନିଅ, ତଥାସ୍ତୁ। ବେଲେ ସମଧି? ହଁ ଆଜ୍ଞା, କହ। ସରପଞ୍ଚ ଆଜ୍ଞା ତ ସବୁ ସମାଧାନ କରିଦେଲେ ନା? ହଁ, କଲେ ତ ଆଜ୍ଞା। ବେଲେ ଦେଖୁଛ ତ, ଇ ହାଲତ କେ ଟିକେ ସିଧା ନି କରବାର ଲାଗି ଯଦି ଟିକେ ଡାକ୍ତର ଟିକେ ନି ନେମା ହେଲେ, ଗୁନିଆ ପାହି ତ କରଲା, କିଛି କାମ ନି ବାଜଲା। ନାଇଁ ଲାଗ୍ବା ଆଜ୍ଞା, କେନ୍ତା କରବ? ଗୁନିଆ ପାହି କିଛି କାମ ନି ବାଜଲା, ସୋଝ ଆମର୍ ଗୁଟେ ବେକାର ହେନା ଗଲା ଆଉ ଦିନ କଟାଲା। ଏଟା ଡାକ୍ତର ନେ ନେଇ ଯାଇଥିଲେ ପାଲକେ ଭଲ୍ ହେଇଥିତା ନ। ମୋର୍ ବି ବୁଦ୍ଧି ଗୁପା ହେଇଯାଉଛେ, କାଁ କରବ ମୁଇଁ? ହଁ, ବେଲେ ଆଉ କିଛି ନି, ଡାକ୍ତର ନେ ତାହାକେ ନେଇ ଯିମା ଏଖେନ୍ ନା। ହଉ, ଠିକ୍ ଅଛେ, ନେଇ ଯିମା। ଡାକ୍ତର ନେ ଯିମା? ହଁ, ଏଠି ଆସ ସମଧି, ଏଠି, ଏଠି, ହଉ। ହଁ, ହଁ, ଡେରି ବୁଝିନି, ଡେରି ବୁଝିନି। ଶ୍ରୀ ରାମ। ଓ, ଭଲେ କଥା ନା ହୋ, ତୁଇ କେନ୍ତା ନି ବୁଝି ପାରବୁ? ଗଲୁ ଗୋ। ଅନ୍ଧା ହେ ବୋଲଛୁ ନା, ଅନ୍ଧା ନ ହେ ବୋ। ଡାକ୍ତର। କେନେ ଅଛେ ବା? କରୋନା ଦୋଷ ପହରି କରି ଡାକ୍ତର। ଚଲ, ଚଲ, ଏଖେନ୍ ବାହାର କରବା। ଇନା ଲକ୍ଷ୍ମଣ ଅଛେ, ଲକ୍ଷ୍ମଣ। ଲକ୍ଷ୍ମଣ? ହଁ। ଇଦି, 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 ୟା ଦି। କାଁ ହେଲା ବାବୁ ତତେ? ମତେ? ଜୟ ଶ୍ରୀ ରାମ। ଜୟ ଶ୍ରୀ ରାମ ହେଇଛେ ମତେ। କେନ୍ତା କିସ ଲାଗଲୋ? କାଁ କରବ ଆଜ୍ଞା, ଏଇଟା ଖୁବ୍ ଏତେ ବଢ଼ିଆ ଥାଏ ଯେ, କେନ୍ତା ହେଲା ଯେ ମାନେ ୱାନ୍ ଦିନ ହେଇଗଲା ନ କହ। ଟିକେ ଟିକେ କେନ୍ତା କେନ୍ତା ହେଇଗଲା। ତାକେ ତ ଜର ବି ବହୁତ ଅଛେ। ଏ ଡାକ୍ତର ଆଜ୍ଞା, ଇଦି ଦେଖ ଆଜ୍ଞା। ହଁ, ଇଦି ଅଛନ୍। ହଁ, ଡାକ୍ତର ଆଜ୍ଞା, ସେ ଆପଣ ତ ପଢ଼ା ଲେଖା ଲୋକ ଆଜ୍ଞା। ହଁ, ହଁ। ଫିଲ୍ମ ତ ଦେଖୁଥିବେ। ତେରେ ନାମ ଫିଲ୍ମ ଦେଖିଥିବେ? ଦେଖିଛେ। ଗଜନୀ ଫିଲ୍ମ? ଦେଖିଛେ। ହେ ବେମାର ହେଇଯାଇଛେ। ଓହୋ, ଏଇଟା ସେ ସାଇକାଟ୍ରିକ ପେସେଣ୍ଟ, ମାନେ ମାନସିକ ବିକୃତ। ଇଏ ଟିକେ ମେଣ୍ଟାଲି ମାନେ ମାନସିକ ବିକୃତ ବୋଇଲେ ମାନେ ମସ୍ତିଷ୍କଟା ଟେଢ଼ା ମେଢ଼ା ହେଇଯାଇଛେ। ହଁ, ଇଏ ଟିକେ ମେଣ୍ଟାଲି କିଛି ପ୍ରେସର ପାଇଛନ୍। ଘରେ ଟିକେ ଝଗଡ଼ା ଫଗଡ଼ା ହେଇଥିଲେ? ହଁ, ହଁ, ଆରେ ମୋର୍ ବେଟି ପୁରା ଦେଇଥିଲି, ବେଟି କେ କେନ୍ତା କେନ୍ତା ଛୁଟିଆ ମୁଟିଆ କଥା, ଟିକେ କେନ୍ତା ଟିକେ ଝାମେଲା ଝାଟି ହେଇଗଲା ବେଟିଟା। ଠିକ୍ ଅଛି। ବୋଲେ ଦେଖି ଦଉଛି, ଦେଖି ଦଉଛି। ଆରେ ବଢ଼ିଆ ଥିଲା ଆଜ୍ଞା, ହଁ, ବଢ଼ିଆ ଥିଲା। ହଁ, ଠିକ୍ ଅଛି। ଦେଖି ଦଉଛି। ଡାକ୍ତର। ଡାକ୍ତର, ମତେ କେନ୍ତା କରୁଛୁ ବାବା? କରୋନା ରୋଷ ଭରେଛନ୍। ହଁ, ଭରେଛନ୍। କରୋନା ରୋଷ। ଦେଖୁନ୍ ତ, ହାତଟା ଦେଖୁନ୍। କରୋନା ରୋଷ ନିହା ବାହାରେ ଗୋ ବେଟା। କରୋନା ବାହାରିଛେ। କରୋନା ରୋଷ ବାହାରିଛେ। କରୋନା ବାହାରିଛେ। ହଁ। କରୋନା ନିହା ବାହାରେ। ଟିକେ ଆଁଖଟା ଦେଖୁନ୍। କୋ, ଉଲ୍ଟି ଯାଇଛେ। ଆଁଖ କେ ଦେଖୁଛ ଡାକ୍ତର ଆଜ୍ଞା? ଆଁଖ କେ ଦେଖୁଛ? ହଁ, ହଁ। ଉଲ୍ଟି ଯାଇଛେ? ବିଲକୁଲ। ଏ ବୁଆ, ହେଲେ ଆଁଖ କେ ଲଗେଇଲା ହେବା କି ନି? କାନଟା। ଏ ବାବୁ, ଏଇ ଦେଖ। କାନ ଗୁହା। ଏଇଟା ଝାଡ଼ା ରୋଷ ଅଛି। ମାସେ ହେଲାନ ସଫା ନିହା କର। କେନ୍ତା ହୋ ସମଧି? ପିଲାଟା ଏତେ ଅବସ୍ଥାରେ କେନ୍ତା ଅଛି? ଟିକେ ତ ଜଣା ପଡୁଛି, ଟିକେ ଭଲ ଘରର ପିଲା ଲେଖେ। ଆଚ୍ଛା, ବାବୁର ନାଁଟା କାଣା? ଦ୍ୱିତୀୟ। ଦ୍ୱିତୀୟ। ଦ୍ୱିତୀୟ, ପୁରା ନାଁଟା? କିଷାନ। ଦ୍ୱିତୀୟ କିଷାନ। ନାଁଟା ସବୁ। ତାଙ୍କର ନାଁଟା? ମୋର୍ ବେଟିର ନାଁଟା ହଉଛେ, ଆଦେ ଗୋ, ଆଦେ। ପଞ୍ଚମୀ। ହଁ, ପଞ୍ଚମୀ ଏ। ପଞ୍ଚମୀ? ନାଁଟା ଶୁଣଲା ଶୁଣଲା ଲାଗୁଛେ। ମୋର୍ ନାଁ ହେଲା ଦଶରୁ। ଯେ ଗୁଟେ ପେସେଣ୍ଟ କେ ସବକର ନାଁ କହି ଲାଗ୍ସି। କରୋନା ସମୟ ଚାଲିଛେ। ଓହୋ। ପେସେଣ୍ଟ, ହଁ, ହଁ। ଆମକେ ଦେଖେ ଲାଗ୍ସି। ହଁ, ଆଚ୍ଛା। ଆଚ୍ଛା, ହଁ ଆଜ୍ଞା, ହଁ ଆଜ୍ଞା। ଟିକେ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ରେକର୍ଡ ଦେଖେ ଲାଗ୍ବା ନା। ଏଥି ଛମ୍ ଛମ୍ ବାଜା ବାଜି ବାଜସି। ବାଜବା। ବାଜବା, ହଁ, ଟିକେ ଚଲାବ ତ ଦେଖମା। ନାଁଟା? ପ୍ରଥମ। ଓ, ଫ୍ୟାମିଲିଟା ପୁରା ପ୍ରଥମ ନୁ। ଆଉ ଗୁଟେ ଆଜ୍ଞା ଅଛେ ଇନେ, ଅଷ୍ଟମ ଗୁଟେ ବି ଅଛେ। ବିଲକୁଲ, ବିଲକୁଲ। ତମର ଘରେ ଗଣିତ ଅଛେ ମା। ହଁ, ପୁରା ଶାନ୍ତି ଗଣିତ। ମୋର ପୁରା ଗଣିତ ଆଜ୍ଞା। ଆରାମ ସେ ପ୍ରଥମ ଦଶମ ଅଙ୍କ ଶିଖିଯିବା। ହଁ, ହଁ। ଚଲା ତ, ଛମ୍ ଛମ୍ ପାୟଲ ବାଜେ, ଟିକେ ଦେଖମା। ଆଚ୍ଛା, ଏ ବାବୁର ସ୍ଥିତିରେ ଜଣା ପଡୁଛେ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ଇଏ ମେଡିସିନ ଫେଡିସିନ ଏଟା କିଛି କାମ ନାଇଁ କରେ। ଫିର ବି 3 ଦିନରେ କିଛି ଗୁଟେ ତାକେ ରେଷ୍ଟ, ବିଶ୍ରାମ ଦରକାର। କେନ୍ତା ଛଡ଼ାମା? ବାବୁକେ ବିଶ୍ରାମ ଦରକାର, ଇଏ ତାକେ ତମେ କେୟାର କର। ହଁ, କରମା। ଏ ଇଆଡ଼େ ସିଆଡ଼େ ଟିକେ ବୁଲାବୁଲି ହେଇଯାଉଛେ, ଏପଟ ସେପଟ ଟିକେ ଯତ୍ନ ନେବା। ଘରେ କେହି ନି ଥେଇ ବୋଧେ। ବୋଲେ ଏଇଟା ବେମାରଟା କେନ୍ତା ଛଡ଼ାମା? ବେମାରଟା ତାକେ 3 ଦିନ ମୁଇଁ ମେଡିସିନ ଦଉଛେ, ରେଷ୍ଟ। ଆଉ ଇଟାକେ, ଇଏ କାହାର ଝଗଡ଼ା କାହାର ସାଙ୍ଗେ ହେଇଥିଲେ? ଆଦେ। ବାସ୍, ପତି ପତ୍ନୀର ଝଗଡ଼ା। ଆଜ୍ଞା। ଇଟା ତାମାନେ ହିଁ ଠିକ୍ କରିପାରବେ ଇଟା। ଆଜ୍ଞା, କହୁଛନ୍। ଇଏ ତାଙ୍କର ଲାଗି ହିଁ ମେଣ୍ଟାଲି ଟର୍ଚର ପାଇଛେ। ଓ, ମୋର ବେଟି ଲାଗି। ସ୍ଥିତିଟା ତାର ଲାଗି ହିଁ ବିଗିଡ଼ିଛେ। ହଁ, ହଁ। ଏ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଭଲ ହେଇଯିବା। ହଁ, ଏଇ କଥା ମୁଇଁ ବି ଭାବୁଥିଲି। ଇଟା ପତି ପତ୍ନୀ ଭିତରେ ମାନେ ଘର କରିଥିଲେ ଗିନା କରି ଖିଣି ଖାଣ ଘାସି। ବାସ୍। ତା ଖିଣି ଖାଣ ଥି କିଟା ଟିକେ ଫାଟି ଯାଇଛେ। ମେଣ୍ଟାଲ ପେସେଣ୍ଟର ତ ହେନ୍ତା କିଛି ମେଡିସିନ ବି ନ। ମୁଇଁ 3 ଦିନ ଲାଗି ଫିର ବି ଲେଖି ଦଉଛେଁ। ହଁ ଆଜ୍ଞା, ଲେଖି ଦଉନ୍, ଲେଖି ଦଉନ୍। ପିଲାକେ ଟିକେ ରେଷ୍ଟ ମିଲବା, ସେ ଆରାମ ସେ ଶୋଇବା। କିଛି ୱରିଡ ହେବାର ନାଇଁ ନ। ନାଇଁ, ନାଇଁ। ପିଲା ଶୋଇବା, ବହୁତ ଶୋଇବା, ଦିନ ସାରା ଶୋଇବା। ଚିନ୍ତା କରବାର ନାଇଁ ନ ଯେ କାଏଁ ଶୋଉଛେ କହି। ହଁ, ହଁ, ନାଇଁ। କିନ୍ତୁ ସବୁବେଲେ ସେ ତାଙ୍କର ପାଖେ ରହିବେ। ହଁ, ହଁ, ରହିବେ। ଆଉ ତାଙ୍କର ଲାଗି ହିଁ ସେ ଭଲ ହେଇପାରିବେ। ହଁ, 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 ହଁ। ଠିକ୍ ଅଛେ, ମୁଇଁ ମେଡିସିନ ଲେଖି ଦଉଛେଁ। ଲେଖି ଦଉନ୍, ଲେଖି ଦଉନ୍। ଏ ଚଲା ନ ଟିକେ ଛନ୍ ଛନ୍ ପାୟଲ ବାଜେ, ଟିକେ ଦେଖବି। ଚଲାବେ ର, ଇନେ କେନେ ଚଲାବେ, ଇନେ ପର୍ଦା ଲାଗିଛେ। ନା ରେ। ଭାଟୋ ବି ନା ପୁରା ବନିଛେ ଇଟା। ତୋର ଭାତ କାସୁ। ସମ୍ମାନ ଦେ, ସମ୍ମାନ ଦେ, ଭେନେ କହ। ମୁଇଁ ତିନ୍ ପ୍ରକାର ମେଡିସିନ ଦଉଛେଁ। ଆଜ୍ଞା। ହେଲା? ଆଜ୍ଞା। ଇଟା ଯେତେବେଲେ ଶୁଇବେ, ଶୁଇଲା ବାଦ ଖାଇବେ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ବାସ୍, ଗୁଟେ ହେଲା। ଇଟା ମୁଇଁ ଖାଇବି? ଇଟା ଯେତେବେଲେ ସକାଲୁ ଉଠବେ, ଉଠବାର ପୂର୍ବରୁ ଖାଇବେ। ମୋକେ ଝାଡ଼ା ନି ହୁଏ। ଉଠବାର ପୂର୍ବରୁ ଖାଇବେ। ପୂର୍ବରୁ ଖାଇବେ। ଗୁଟେ ଶୁଇ ସାରଲା ବେଲେ ଗୁଟେ ଖାଇବେ। ବାସ୍। ଆଉ ଗୁଟେ ଉଠବାର ଆଘନୁ ଗୁଟେ ଖାଇବେ। ଆଘନୁ ଗୁଟେ ଖାଇବେ। ଜୟ ଶ୍ରୀରାମ। ହଁ, ହଁ, ହଁ। ଆଉ ଗୁଟେ କ୍ୟାପସୁଲ ଯେନ୍ ଦଉଛେଁ, 3 ଦିନ ଲାଗି, ଦିନରେ ଗୁଟେ ଖାବ, କିନ୍ତୁ ଇଟା ରାତି ଶୁଇଲା ବେଲେ ସପନ ଆସଲା ବେଲେ ଖାଇବ। ହଁ, ହଁ। ମୋକେ ଝାଡ଼ା ନି ହୁଏ। ସପନ ଆସବା ସେତେବେଲେ ଖାଇବ। ସପନ ଆଇବା ବେଲେ ଖାମୁ ତ। ଆଉ ଦେଖୁଥିବା। ହଁ, 3 ଦିନର ମେଡିସିନ ଦଉଛେଁ, 3 ଦିନରେ ପିଲା ଭଲ ହେଇଯିବା। ଭଲ ହେଇଯିବ ତ ଆଜ୍ଞା? ତାକେ ଟିକେ ଯତ୍ନ ନେବ, ସବୁବେଲେ ନଜରରେ ରଖିଦେବ। ହେଲେ ତିନ୍ ପ୍ରକାର ମେଡିସିନ ତ ମୁଇଁ ଦେଲି। ହଁ। ଆଉ ବୁଝିଗଲ, କେନ୍ତା କେନ୍ତା ଖୁଆଇ ଲାଗବା? ହଁ। ଗୁଟେ ଶୁଇଲା ପରେ, ହଁ, ଗୁଟେ ଉଠବାର ଆଗରୁ, ହଁ, ଆଉ ଗୁଟେ ସପନରେ ଖାଇବେ। ହଁ ଆଜ୍ଞା, ବହୁତ ଭଲ ହେବା, ଠିକ୍ ହେଇଗଲେ। ଲୋକ ଛୁଆକେ କେତେ ଆମେ କାହିଁ ଗୁନିଆ ପାଇ ଆଜ୍ଞା, ଶୁଣ ତ। ହଁ। ଖଲ୍ ଗୁନିଆ ବି ଦେଖେଇଛୁଁ ଆଜ୍ଞା। ସା! କେତେ? ହେ କୁକୁରା! ଖଲ୍ ଗୁନିଆ ଦେଖେଇଛ? ହଁ, ତ ବି ନେଲୁ, ଭଲ ହେବା। ସା! ଭଲ ହେବା କହିକରି ଜୀବନ ଥି କାଁଟା ଆକଲ ବିକଲ। ତମେ ଇ ମଡର୍ନ ଯୁଗରେ ଅନ୍ଧବିଶ୍ୱାସରେ, କିଏ କହିଲା ତମକେ? କାଁ କରବ ଆଜ୍ଞା? ଯେତେ ବି ଜୀବନଟା ସହି ହଉଛି ଆଉ। ଦୁନିଆରେ ଆଜକାଲ ଆଉ ଭୂତ ପ୍ରେତ ଦେବାଦେବୀ ଇ ବିଶ୍ୱାସଟା ଆଉ ନିନ। ଆଜକାଲ କେନ୍ସି ବି ପେସେଣ୍ଟକେ କିଛି ବି ହେଲା, ହେଲେ ବି ତ ଇମିଡିଏଟ ଡକ୍ଟର ନିକେ ଯିବ। ଡାକ୍ତର ଆଜ୍ଞାକେ ପାଖକେ ଆନୁ କହ। ଠିକ୍। ଗୁଟେ ଜିନିଷ ମନେ ରଖିଥିବ, ଭୁଲରେ ବି କେନ୍ସି ବି ପେସେଣ୍ଟକେ କିଛି ହେଲା, ଏଟା ଦେବାଦେବୀ ଲାଗଲେ, ଭୂତ ପ୍ରେତ ଲାଗଲେ, ଏଟା କେନ୍ସି ଖଲ୍ ଗୁନିଆକେ ଦେଖ, ଇ ଜିନିଷଟା ମାଇଣ୍ଡରେ ଆଉ ନାଇଁ ରଖବ। ଏଟା ଗୁଟେ ଅନ୍ଧବିଶ୍ୱାସ ହେ। ଆମେ ଇ ଜିନିଷକେ ଦୂର କର। ହଁ, ହଁ। କାଁ କରବ ଆଜ୍ଞା? କିଛି ବି ଅସୁବିଧା ହେଲା, ତମେ କେନ୍ସି ବି ହଁ, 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 ହେଲା ଆଜ୍ଞା। ବୁଝିଗଲୁ ଆଜ୍ଞା। ଏଖେନ୍ ଯେତେ ବି ଯାକେ ହେଲେ ଆମେ ପହଲା ଡାକ୍ତର ନେ ନମୁ, ଗୁନିଆ ପାଇନେ ନି ନୁ। ହଉ, ହଉ ଆଜ୍ଞା, ଧନ୍ୟବାଦ। ହେ? ଯୋ। କାହିଁ? ଘର ଯିମା ବୋ ଏଖେନ୍। ସୀତା ଆଇଲା, ସୀତା। ପେସେଣ୍ଟକେ ଦେଖ, ଟିକେ ଦେଖ, ସେ ଟିକେ ସ୍ଥିତିରେ ନିନ, ତାକେ ଧରାଧରି କର, ଧରିକି ନିଅ। ଏ ପିଲା, କେନ୍ତି ଅଛୁ ବୋ, ସୋମ? ଯିମା। ଭେନେ, ଉଠା। ଛନ୍ ଛନ୍ ପାୟଲ ବାଜେ ଗାନା ଟିକେ ଲଗାବ ନା। ଗାନା କାଏ? କାଏ? ହଁ, ଠିକ୍ ଅଛେ। ମୁଇଁ ଆସବି ଯେ। ହଁ, ହଁ। ହଁ, ମକେ ନି ଖାଇଦେବ। 3 ଦିନ ବାଦ ଫେର୍ ଆସିଲା। ହଁ, ହଁ, ମକେ ନି ଖାଇଦେବ। ଆଚ୍ଛା, ଘରେ ଯେନ୍ ଝଗଡ଼ା ଫଗଡ଼ା ହେଲା, ଝଗଡ଼ା ଫଗଡ଼ାରେ କେନ୍ କାରଣ ଲାଗି ଝଗଡ଼ା ହେଲା? ନାଇଁ, ମୁଇଁ ତାହାକୁ ଟିକେ ଠେଲି ଦେଇଥିଲି ତ। ଠେଲି ଦେଇଥିଲ? ହଁ। ବେଲେ ଏଖେନ୍ ତାହାକେ ଉଲ୍ଟା କରି ଲାଗବା। ସେ ତମକୁ। ହଁ। ବେଲେ ସେ ତାଙ୍କ ପାଇଁ ଅଟୋମେଟିକ ଯେନ୍ଟା ଆଜ୍ଞା, ସେ ଜୁଆଁ ଠେଲବା କହିଲେ ମୋର ବେଟି ଗୋଡ଼ ହାତ ଭାଙ୍ଗି ଯାଏ। ନି ଭାଙ୍ଗେ। ତାଙ୍କେ ସେ ଅବସ୍ଥାକେ ନେଲେ ହିଁ ସେ ତାଙ୍କର ମାଇଣ୍ଡଟା ଫେର୍ ସେ ପୂର୍ବ ଅବସ୍ଥାକେ ଫେରି ଆସବା। ଓ, ହେଟା ଗୁଟେ ଫେର୍ ଅସୁବିଧା। ଅସୁବିଧା। ହଁ, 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 ଆଜ୍ଞା। ଯେନ୍ତା ଠେଲିଥିଲେ, ହଉ, ସେ ଯେନ୍ତା। ହଁ, ହେନ୍ତା କରବେ ନାନୀ, ବୁଝଲୁ ତ? ହଁ, ଠିକ୍ ଅଛେ ଆଜ୍ଞା। ବୁଝଲୁ ତ? ହଁ, ହଁ, ବୁଝଲି। ହଁ ଆଜ୍ଞା, ମୋର ଠିପି ଟିକେ ଚେକ୍ କରିଦଉନ୍। ଠିପି? ହଁ, ହେଟା ମୋର ଠିପି ନୁହେଁ, BP। ଓ, BP, BP ଟିକେ ଚେକ୍ କରିଦଉନ୍ ଆଜ୍ଞା। ମୋର ଯେନ୍ତା କରିଦେଇଥିଲେ ବାକି। 110/70, ଠିକ୍ ଅଛେ। ଏ ମାଗୋ, ମୋର ହାତଟା ଚିପି ଦେଇଛେ ଲେଖେ ଲାଗୁଛେ। ନର୍ମାଲ ଅଛେ, ନର୍ମାଲ ଅଛେ। କିଛି ଘବରାବାର ନାଇଁ, ନର୍ମାଲ ଅଛେ। ନର୍ମାଲ ଅଛେ ତ? ହଁ, ଆଖିର ସମସ୍ୟା ଟିକେ ଅଛେ ଯେନ। ହଁ, ମତେ ସଭେ ଅନ୍ଧା ଏ କହେସନ୍, ହେଲେ ମୁଇଁ ଅନ୍ଧା ନୁହେଁ। ମୋର ବେଟି ବି ମୁଇଁ ସିଧା ଯାଉଥିସି ବେଲେ ମତେ ଉଲ୍ଟିଆ ଦିଗେ ନେସି, ଆଉ ଇଟା ଏ ଗୋ ହଁ, ତମେ ଦେଖବାର ଅନ୍ଧା। ହଁ, ମୁଇଁ ଦେଖୁନ୍ ନ, ମୋର୍ ଆଖି କାଣା ଦିଶୁଛେ ଯେ। ହଁ, ତମେ ଦେଖବାର ଅନ୍ଧା। ହଁ, ମୁଇଁ ଦେଖବାର ଅନ୍ଧା। ମାନେ ମୁଇଁ ଆଏନ୍ ନି ଥିଲେ ବି ଦେଖି ପାରସି। ଠିକ୍ ଅଛେ, ଠିକ୍ ଅଛେ। ଦିଶୁ ତ ନାଇଁ। ହଁ, ଠିକ୍ ଅଛେ। ପଇସା ପତର ମୋର୍ ସମୁଦିନୁ ନେଇ ଯିବ। ହଁ, ସେ ଟିକେ ଶୁନ, ଶୁନ, ଶୁନ। ହଁ ଆଜ୍ଞା, କହନ୍ତୁ ଆଜ୍ଞା, କହନ୍ତୁ। ମୁଇଁ ସେ ତମର ସମୁଦିକେ ଭୁଲରେ କହିଦେଇଥିଲି। ହଁ। ସେ ବାବୁ ଠେଲବା କହିଥିଲି। ହଁ। ସେ ନନୀ ଯେନ୍ତା ପଳେଇଥିଲେ ଦୁଆରେ, ହଁ, ଆଜ୍ଞା। ସେନ୍ତା ସେ ଫେର୍ ଠେଲବା। ହଁ। ନୂଆ ନୂଆ ଡକ୍ଟର, କାଏଁ କରବ? ହଁ। ମୋର୍ ମୁଣ୍ଡେ ଟିକେ ଉଲ୍ଟା ହେଇଗଲା। ହଁ। 6 ମାସ ଥାପା ଲେଖିଛେଁ, ଦେଖୁଛ କାଏଁ ଡକ୍ଟର? ହଁ, ହଁ। ଇଟା ପହଲା ଟ୍ରେନିଂ ଥି ପୋଷ୍ଟିଂ ଏ। ଏଟା ଉଲ୍ଟା କହିଦେଇଥିଲି ଭୁଲଥି, ବୁଝିଲ? ହଁ, ଆଜ୍ଞା। ଏଟା ନନୀ ଯେନ୍ତା ଠେଲିଥିଲା, ହେନ୍ତା ଆଉ ଥରେ ଠେଲବା। ହଁ। ହଁ, ଯେନ୍ତା ହେଲେ ବି ଆଜ୍ଞା। ଟିକେ ଭଲ୍ କରିଦିଅ। ଭଲ୍ ହେଇଯିବା। ଏଖେନ୍ ସେ ଅବସ୍ଥାକେ ସେ ପୁରା ପଲେଇ ଆସବା ପରେ, ହଁ। ଯେନ୍ ଅବସ୍ଥାରୁ ତାର୍ ମୁଡ ଖରାପ ହେଇଥିଲା, ସେ ଅବସ୍ଥାରେ ସେ ପୁରା ଆସିଯିବା। ବାବୁ ଠିକ୍ ହେଇଯିବା। ହଉ, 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 ହେଲା। ଏଇଟା କହବା। ହାୟ ଗୁରି ତୋର ଲଚକି ଚାଲି କଲି ଅଣ୍ଟା, ଆମକୁ ମାଲା ରେ ମାଲା ତୋର ମୁହଁ ମଲ୍ଲିକା। ଗୁରି ତୋର ଥିବା କି ଗୁଟେ ଥିବା। ହାୟ ଗୁରି ତୋର ଲଚକି ଚାଲି କଲି ଅଣ୍ଟା, ଆମକୁ ମାଲା ରେ ମାଲା ତୋର ମୁହଁ ମଲ୍ଲିକା। କି ଚାଲି କଲି ଅଣ୍ଟା, ଆମକୁ ମାଲା ରେ ମାଲା ତୋର ମୁହଁ ମଲ୍ଲିକା, ଆମକୁ ମାଲା। ପଞ୍ଚମୀ? ଏ ବା, ଇନେ ଅଛ? ହଁ, ଇନେ ଅଛେଁ। ଗାଁନୁ ପଲେଇ ଆଇଲ? ହଁ, ପଲେଇ ଆସଲି। ଖେଦଲେ ଭାଲେ ନା ତୁମକେ? ନି ଖେଦି, ପଲେଇ ଆସଲି। ଯେ ସେଠି ମୁଡ଼ିଆଟା କିଏ? କହେଲି ନା ଯେ ଏଟା ମୋର୍ ନାନୀ ଲାଗି ସେଟିଂ କରିଦଉଥିଲି ବୋଲିକିରି, ମୋର୍ ଭାଟୋ ଏ ବୋଲିକିରି ନି କହି କେଁ? ଓ, ହେ ସେଠି ମୁଡ଼ିଆ ଏ? ହଁ। ଆଉ ହେତେ ବେଲେ ଜାଗା ମୋକେ ପୁରା ଗୋଲମାଲ ପକେଇ ଦେଇଥିଲ। ତମକେ ତ ମୁଇଁ କହେଲି। ଠିକ୍ ଅଛେ। ଧର, ଟିକେ ଦେଖ ତ। କଥା କେନ୍ତା ଆସଲା ଏଠାନେ? ହେ, ତମେ ଜାନବ। ମୁଇଁ ଜାନବି ତ? ହଁ। ହଁ, ଦେଖ, ତମେ ରଖ, କେନ୍ତା ହେଲା କିଏ ଜାନେ? ଧର, ଟିକେ ରଖ। ଏ, ବେଟା ପଞ୍ଚମ। କାଁ ନା? ପ୍ରଥମ, ପ୍ରଥମ। ମୋର୍ ବେଟା ନା ପ୍ରଥମ? ହଁ। ମୋର୍ ଶଲାର ନା ପଞ୍ଚମ? ଅଷ୍ଟମ। ଅଷ୍ଟମ। କେନ୍ତା ନା ବାଜଲା ଆଜି ବୁଝି ନି ପାରବା। କାଇସି କୁରକୁରେ କାଇସି ଆନଲୁ? ହଁ? କୁରକୁରେ। ଉଷ କାଁ କରିବୁ? ଉଷ ଗୁଡ଼ା ଧରିଛୁ ଯେ। ଖାଇବୁ ତୁଇ? ଯା। ଯା, ସବୁ ଗୁଲବୁଆ ଖାଇବୁ, ଯା। ଯା, ଭିତରକେ ଗୁଲବୁ, ଯା। ପଞ୍ଚମୀ, ଅଛ? ଏ ପ୍ରଥମ, ଆ। ଚଲ, ମାଛ ମାରି ଯିମା, ଚଲ। ବାପା, ତମର ବାବୁ ଠିକ୍ ହେଇଗଲେ, ଦେଖି ଆସ। କାଇସି ଠିକ୍ ହେଲେ? ନି ହୋଇ? ଆବ, ଏଇ, ଖି ଦିଆ। ବାବୁ। ଯା, ଇଟାକେ ଧର। ବାବୁ। ହେଁ? ଏଖେନ୍ ତୁମେ ମାଛ ମାରି ଯିମା କହୁଛ? ହଁ, ମାଛ ମାରି ଯିମା। ଭଲ୍ ହେଇଗଲୁ? ମୁଇଁ କାଁ ହେଇଥିଲି? ସମଧି। ଓ, ସମଧି, ଆସ, ଆସ, ଆସ। ବାବୁ, ଭଲ୍ ଏ, ୱାଇନ ମୁଇଁ କେନେ ଗୁଟେ କଚଡେ ହେଇଥିଲି କେନ୍ ଜାଗା? ଇଟା ତ ଜାଗାଟା। ବା, କେତେ ଦିନ ମୁଇଁ ତ ମୁଇଁ ପାଗଲ ଲେଖେ ହେଇଥିଲି। ସମଧି, ଜୁହାର। ହେ ଭଗବାନ। ଏ, ସମଧି, ଜୁହାର, ଜୁହାର, ଜୁହାର। ଜୁହାର, ସମଧି। ହଁ। ଜୁହାର ବାବୁ, ଜୁହାର, ଜୁହାର। ହଁ, ହଉ, ଖୁସ୍ ରହ, ଖୁସ୍ ରହ। ଆରେ, ଚା ଟିକେ। ବାବୁ, ଚା ଟିକେ। ବାବୁ ଭଲ୍ ହେଇଗଲା। ଭଲ୍ ହେଇଗଲା ତ? ହଁ, ଭଲ୍ ହେଇଗଲା, ବାବୁ ଭଲ୍ ହେଇଗଲା। ଆରେ, ଶ୍ୱଶୁର। ତାର ମୁହଁଟା ଚିକନଟା କେନ୍ ଯେ? ଏ ବାବୁ, ରହ, ରହ, ରହ ଟିକେ। ଜୁହାର, ଶ୍ୱଶୁର। ହଁ, ଭଲେ ଥା ବେଟା, ଭଲେ ଥା। ହଁ। ଏଖେନ୍ ଜାନି ପାରଲୁ? ହଁ। ହେଁ? ଆରେ, ଯିମା ଡାକ୍ତର ମା, ଯିମା ତୋର ଆଙ୍କେ ଟିକେ ଇଲାଜ କର୍ମା। ହଁ, କର୍ମା, କର୍ମା। ହଁ। ନି, ଆଜି ସେ ଡାକ୍ତର କହୁଥିଲେ, ଆମର ତୁମର ତୋକେ ଯେନ୍ ଠିକ୍ କଲେ, ଏଖେନ୍ କହିଛେଁ, ଆସବ ଆଜ୍ଞା କହିଥିଲି। ହଁ। ବେଲେ ଆସୁଥିବେ। ଦେଖ ତ, ଖୁନ୍ ବାହାରୁଛେ କେଁ? ନି ବାହାରବାର, ନି ବାହାରବାର, ନି ବାହାରବାର। ହଁ। ବେଲେ ହେ ଡାକ୍ତରକେ କହିଛେଁ ଏ ଆଖିର କଥା, ଯେ ମୋର୍ ଜୁଆଇଁ ଏଖେନ୍ କମଉଛେ, ହଁ। ଆଉ ସେ କହେଲା ଯେ ମୁଇଁ ନ ମୋର୍ ବାପାର ଆଖି ଲଗେଇଦେବି ବୋଲଛେ। ଡାକ୍ତର ଆଜ୍ଞା ଆଉଛନ୍? ଆଇଛନ୍ କହିଛେଁ, ବୋଲେ, ଓହୋ। ସେ ଲାଇନ୍‌ଟା ରଖିଛେଁ ବୋଲିକି କହୁଥିଲେ ଡାକ୍ତର ଆଜ୍ଞା। ସେ ଲାଇନ୍ ତ? ହଁ, ହଁ। ହଁ, ଲଟକେ ତ। ବୋଲେ ଯାହା ଖର୍ଚ୍ଚ ହେବା ଟିକେ ବୁଝିଦେବୁ ବେଟା, ନା। ଏ ବାବୁ। ହଁ। ବୁଝଛୁ? ହଁ, ଡାକ୍ତର ଆଜ୍ଞା, ଆସ ତ, ପଲେଇ ଆଇଲେ ଡାକ୍ତର ଆଜ୍ଞା। ହଁ, ହଁ। ହଁ। ତାଙ୍କର ମହକନୁ ଜାନି ପାରଲି, ଦେଖି ନି ପାରଲି। ଆଜ୍ଞା, ଜୁହାର। ହେଁ? ଡାକ୍ତର ଆଜ୍ଞା, ଜୁହାର। ବାପା, ଚାହା ନିଅ। ହେଁ, ଦେ। ଦିଦି, ଦିଦି। ଏ ବୁଆ ଗୋ, ପୁରା ଥଣ୍ଡା ଚାହା କାରେ ନାନୀ, ଚଟ୍ କରୁଛେ ଯେ। ଧର, ତମେ ଏଟାକେ ପିନ୍ଧି ପକାଅ। ବ୍ଲଡ ଜାମ୍ ହେଇଯିବ। ପିନ୍ଧି ପକାଅ ବାବୁ, ନା, ପିନ୍ଧି ହଁ, ପିନ୍ଧି ପକାବି। ହଁ। ଇ ଚାହାକେ ଦିନ ଦିନ ଫ୍ରିଜ୍‌ରେ ରଖିଥିଲୁ ନାନୀ? ହଁ। ତୋର ବାପାକେ ଫ୍ରିଜ୍ ବାଲା ଚାହା ପିଆସ। ହଁ। ହେତେ ଦିନ ବାଦ ଆସୁଛୁ। ନେ ଶ୍ୱଶୁର ମାନି ଯିସନ୍ ନେ। କାଁ କର୍ମା? ହେଟା ମୁଇଁ କରଲେ ମକେ ପଟ ପଟ ବାଡ଼ି ମାରି ଦେସ, ମାରି ଦେସ। ହେଟା ତୁଇ କେନ୍ତା କରବୁ ବୋଲସି ବୋ ବେଟା ବୋ। ତ ବେଟା ମାନିକରା ଭାବ ମାରି ଦେସ। ହଇ, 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 ହେନ୍ତା ଦରକାର। ବଢିଆ। ଯେ ବାବୁ ତ ପୁରା ଠିକ୍ ହେଲା ଲେଖେ ଲାଗୁଛେ। ହଁ, ହଁ, ମୋର କାମ ଅଛି, ସେ ମୁଇଁ ଟିକେ ରହି ପାରେ। ହଁ, ଠିକ୍ ଅଛି। ବାବୁ ଠିକ୍ ହେଲା, 3 ଦିନ ପୁରା କ୍ଲିୟର ହେଲା ମତେ ଲାଗୁଛେ। ଧନ୍ୟବାଦ ଆଜ୍ଞା, ତମର ବାଗିର ଠିକ୍ ଅଛି। ଡକ୍ଟର ବରା ଦୁନିଆ ମରି ଯିନି। ଆଚ୍ଛା, ଠିକ୍ ଅଛି, ମୁଇଁ ଆସିଲି। ହଉ, ହଉ, ହଉ। ଲାଗଲେ ତ ଫସି ଯିବା ହେ। ହଉ ଡାକ୍ତର ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ଭଲ୍ ହେଇଗଲି। ହଁ, ହଁ। ହଁ, ଜୁହାର। ଜୁହାର, ଜୁହାର। ହଁ। ଏନ୍ତା ମୁରୁଖ ହେତାନୁ ଟିକେ ଦୂରେ ଥିବ, ଅବୁଝା ହେତାନୁ, ଏନ୍ତା ହେତାନୁ ଟିକେ ଦୂରେ ରହେବ। ଲେକିନ୍ ଏନ୍ତା ମାନେ ଶିକ୍ଷିତ କନ୍ୟା ମାନେ ବିହା ହେବ, ଆଉ ଟିକେ ଥି ନିଜର କନ୍ୟାକେ ଡାଉଟ୍ ନି କରବ, ହେଁ? ମାନେ ଛୁଟେ ଛୁଟେ କଥା, ଏଡ଼କେ ଟିକେ କଥା ଥି ମାନେ ବହୁତ ବଡ଼ ମହାଭାରତ ହେଇଯିସି। ବୋଲେ ତୁମର ସୁଖୀ ପରିବାରଟା ମାନେ ପୁରା ବର୍ବାଦ ହେଇଯିବା। ଆଉ କାଣା ମୁଇଁ ବୁଝାବି, ନିଜେ ବୁଝବାର୍ ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା କରବ, ସୁଖୀ ରହବାର୍ ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା କରବ, ଠିକ୍ କହୁଛେଁ ତ? ହଁ, ହଁ। ହଁ, ସୁଖୀ ରହବାର୍ ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା କରବ। ଆଉ କାଣା କହେବି? ଦେଖ, ଟିକେ କହିଦିଅ ଲୋକ୍ ଗୁଡ଼ାକେ। ହେଁ? ହଁ, ଠିକ୍ ଅଛେ, ତୁମେ ନି କହେଲେ ମୁଇଁ କହି ଦଉଛେଁ। ଭଲସେ ରହବ, ଖୁସି ରହବ, ଆଉ ନିଜର କନ୍ୟା ସାଙ୍ଗେ ଝଗଡ଼ା ନି କରବ। ଆଉ ଯେ ସାଙ୍ଗସାଥି ବି ତୁମର ଘରକେ ଆସବେ, କାହାକେ ଡାଉଟ୍ ନି କରବ। ଆଉ ଡାଉଟ୍ ଥିବା ହେଲେ ଡାଉଟ୍ ରହବ, ସବୁ ଯେନ୍ତା ଅଯଥା ଡାଉଟ୍ ନି କରବ। ମୋର୍ କହେବାର ମାନେ, ମୁଇଁ ଯେନ୍ତା ଅଯଥା ଡାଉଟ୍ କରୁଥିଲି କି ନି, ମାନେ ଅଯଥାଟା ଅତକାଟା ଛେତକା ଏ, ଜାନଲ କି ନି? ଆଉ କିଛି ନି କହେ, ନିଜେ ମାନେ ଯେନ୍ଟା ଭାବି ପାରବ, ନିଜର ଦିମାଗ ଠିକ୍ ରଖବ, ନିଜର ସନ୍ତୁଳନ ରଖବ, ହେଟା ହିଁ ଠିକ୍ ଏ। ଆଉ ବେଶୀ ସାନି ଘାଟି ନି ହେବ, ଏତିକି କହିକିରା ଜୁହାର କରୁଛେଁ। ଦେଖ, ଟିକେ ଲୋକଙ୍କୁ ଜୁହାର କରିଦିଅ ନା। ହଁ। ନମସ୍କାର। ନମସ୍କାର। ଗୋଟିଏରୁ